Engaevan topvü thüngi mmhonkhüm nte piala. Shijo Akashvani Kohima. Enhünga yuta meje chisolo ete Lotha yithen benkata. Nchüng tsükona yivon ji shijo. Yanrenthung yakchia nzitavka. Ovüngtsoa yithen opvü jiang. Akashvani Kohima yakchia yisanlan olan taro lona yithen chitoka vamo ji tsükona Akashvani Director General Rajiv Kumar Jain na thandang minthang chekaicho. Nagaland Chief Minister Dr. Neiphiu Rio na Naga jipo myanta osi nzotsüi khi tsakaranka lan jilo chiwotav tsükona nzitacho. Osi Deputy Chief Minister TR Zeliang yakchia zotoro samphilan tsoa yia vamo jiang etho thelani ekhyinga lanthokvü tsükona nzitacho. Yithen jiang etsünga nzitavka. Director General of Akashvani Rajiv Kumar Jain na Akashvani Kohima thüngi oyim lona echümpo kata osi mmhonkata elhi tsoa vamo jiang tsükona thandang minthang chekaicho. Director General tona Akashvani Kohima lo elhi tsoe jiang nzotsüi nchü thyutasanta khitav ji thüng nzitav ji phancho. India liphongtsü lo Akashvani Kohima ha zekatüngka mmhom motsünga osi eng epen yisanlan olan taro lona kyong jiang yithen pia vanala. Elani ete jüli jiang opvü tsotoka osi tsoti morang ethan lona kyong jiang lümbüm i ematha lithokvü lo ha Director General yakchia nzitacho. Kyong na mvo chamo meta osi nzo hanchomotsü jiang ha Akashvani lona ishokai engatav tsükona ha Director General na ezokacho. Director General na program, news, elani engineering jiang thüngi ha echümpo thyutasanta khitacho osi Doordarshan Kohima lo ha etsingetsi khia wocho. Akashvani Director General Rajiv Kumar Jain elani Akashvani Kohima lo esopvüi jiang nzotsüi Chief Secretary Office, New Secretariat, Kohima meta lona Nagaland Chief Secretary Sentiyanger Imchen ntoktacho osi nzotsüi etsingetsi khia thyutasanta khitacho. Director General Jain na Akashvani elhilan jiang Chief Secretary thüngi ntsijantokcho osi Akashvani Kohima tona Nagaland sorkari nzotsüi sorkari tsakaranka elhilan jiang nzontsü kyong topvü ntsijani khitokvü tsükona ha itsuchi zetacho. Nagaland Chief Minister Dr. Neiphiu Rio na longon eramo ji tsoa Kohima Lotha Hoho nzyu 50 Jubilee tona Tokhü Emong linsüng ji nchü NBCC Convention Centre, Kohima meta lona khitacho. Linsüng jilo oyi nsanathüng Rio yakchia Naga jipo myanta osi ochi ovüng mmhonka tsükona nzitacho. Jubilee osi Tokhü shi yakchia Naga meta lo noying lia vamo ji mmhonka lanthokvü tsükona osi tsakaranka lan jilo tongtav tsükona ha Rio yakchia nzitacho. Eramoe ochoang na ezüp khia Kohima Lotha Hoho süingi vacho sana hojiang ha Rio na chekaicho osi Naga jipo yuta lo khüngtsüta mmhom lithokvü tsükona ha lümthanro jiang thüngi echirunyu mmhom picho. Lotha meta lona yulan hanlan osi tsüngti lomphen elüm chiyia vamo shijo kyong jiang rubak rushi osi litsü mmhom yakchia chiyiala, hoji esüa hümjon lijon lo ozen okyak tsata wo tsükona ha Rio yakchia nzitacho. Deputy Chief Minister Y Patton na ha nzinran yiyan lo lümbüm methe osi konjanphen tsatsa lanka tsükona ha pungtenro jiang thüngi ntsijani khitokcho. National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited elani NPWD National Highway yuta lo tsakaranka elhilan tsoa yia vamo jiang etsingetsi khiv tsükona Deputy Chief Minister and Minister in Charge of National Highways TR Zeliang yakchia thyutasanta khitacho. Elhilan jiang ekhyinga tokvü tsükona war footing mode bemphiv lo Zeliang na itsushi picho. Yuta zangchaki pi eliv ji njanthüng elhilan jiang ochim echita hona thakchiv tsükona etho the khi mmhanga hansi elhilan jiang tsav tsükona ha Zeliang yakchia ntsijantokcho. Yithen shiang jo Akashvani Kohima lona nte piala. Yithen shiang zakzakto ntsi khiv tsükona jo, X handles AIR News Alerts osi AIR Kohima jilo zeta. Ntena yithen shiang elani toha NewsOnAIR app tona YouTube channel AIR News Kohima tolona ha engalang khoka. India liphongtsü topvü na nchio okhen Vande Mataram shijo Thama khen chocho daimek khadulia India kyong topv lampami chingtheu khen do Prime Minister Narendra Modi yakchia nchi New Delhi meda lona ntsida cho. Okhen shilo mianda etho osi ilo mhom cha. Elani okhen shi yakchia India liphung tsi chi zeka tungka mhom lo vana la duha Modi yakchia ntsida cho. Linsang chilo Prime Minister Modi na commemorative stamp dona coin duha lanchicho. Elani vandemataram.150.in website chiha lanchicho. Osi website shilona Vande Mataram okhen kfi vasi video ha upload sochida duha ntsida la. India National Song Vande Mataram nzi 150 linsang chi Akashvani Kohima naha nchi mangyan chida cho. Director General Akashvani Rajiv Kumar Jain elani Akashvani Kohima lo ili itsui chang nzo tsui Vande Mataram khen chi kfa linsang chi yakchida cho. Joint Secretary, Department of Legal Metrology and Consumer Protection Bendanglila yakchia Legal Metrology ililan tsukuna ntsida cho. Nchi St. Joseph's College Jakhama meda lona Legal Metrology and Consumer Protection: The Journey Towards Viksit Bharat 2047 linsang kidau chitheng Bendanglila yakchia ekha yan chang thingi shisho kopilo elan osi nza chang nzi kidok cho. Kutheng shisho kopilo wasana bala ser nza nza chang mhona zev tsukuna, MRP, zazalan, man chang mpampa, expiry date to shang mhona zev tsukuna osi ntam cho ze cheda tsuna shikvu aza pimpi chang thingi yivon piu tsukuna ekha yan chang thingi nzi chang dok cho. Ekha yan chang dopvna milon pemviji tsua nzan rak osi elan chilona ekamvana vo tsukuna ha ezoka cho. Nagaland Police Constable GD ikimphi yungda sava mo chilo online application oming eran tsingon chi ncheng choro 22 nandang senchilan taka. Ovang theng cho, Chumoukedima dona Niuland District to cho, Dimapur District lo khanya van cho, osi nzi 2011 census vokhada ephanina district etham shilo cho post 144 vailia. Ochong na district chi tungphi hunga sana, Nagaland Police Recruitment Portal chilona hrovo tungphi cheda. Ikimphi yungda sava mo chilo, nchi mungwe khonandang nchi 32,105 na oming erani lia. Ho chilonde nchi 22,822 na ochang manchi pitaka do Nagaland Police yakchia social media X lona ntsida cho. Naga wrestling iyada lo thangchen chua Venuzo Dawhuo na 3rd Senior Open Naga Traditional Wrestling Champion nzi 2025 merang daji kicho. Nagaland Wrestling Association dona Chakhesang Wrestling Association nzo tsoi merang daji Pfutsero Sports Complex lona kidacho. Vamphen enyu do chicho Venu Vadeo na kicho osi vamphen ethmo do chicho Rukuhodo Keso na kicho. Osi nzi 15 na kapi iyada chilo cho Kutu Puro na vamphen ovungo chi kicho. Volleyball merangda kidao chilo cho MH Den Kohima na vamphen ovungo chi hungcho. Chantongya Volleyball Association na vamphen enyu chi hungcho osi vamphen ethmo do chilo cho Town Club Mangkolemba na kicho. Iten opfu chang yenchoa nsilan davka. Akashvani Kohima yakchia isanlan olan darolona iten chi tuga vamuchi tsukuna Akashvani Director General Rajiv Kumar Jain na tangdang minthang chekaicho. Nagaland Chief Minister Dr. Neiphiu Rio na Naga chibo mianda osi nzo choi khi tsükarang ka lan chilo chiu dao tsukuna nzitacho. Osi Deputy Chief Minister T.R. Zeliang yakchia zodoro sambilan choa yawa mochang etho thelani ikhingkalan tuku tsukuna nzitacho. Ncheng tsukuna yuvoni sicho chinan dangchu.